Palang silong rè. Mantar ka nana, jhâmbhârâng nana ghi' cèṭak sè nyamana congkat, jiyâ pon èsèr rè, kabâlâ kampon dhâggi'. Sapa ra nelpon, jâ? Halo, iyâ, Nya, apa, Nya? Gue mau cerita dong. Ah, iyâ, iyâ, carèta apa? Apa tokar polè masalah ghi' pon, Bah? Laki gue setiap malam selalu kalah sama gue dan gak bisa muasin gue. Maksudnya kalah bârâmma jârèya? Apa amaèn anu, apa amaèn biliar bân malem? Ya kalah di ranjang lah. Aduh, palangghi ya nga' jârèya. Palangghi ya jârèya. Mon bâ'na kalah neng è ranjang abâ'na jârèya. Engko' kellar, Keng. Tapè ècangko' masalah ghi' engko', Pak. Ai. Ya terus tiap malam gue selalu ngebelakangin dia. Masa ya harus kayak gitu terus? Iyâ, iyâ, iyâ. Tapè bâdâ ya mènnya' ko'. Mènnya' ro khusus jârèya jâ' tan makowat, matahan. Ya, abentuk mènnya' ra keng dâlem aèssè anu, nga' cabbhi jhâmo, Mas, ya. Pedes-pedes bârâmma, wah. Ya, mon sabâ' ka, jârèya kellar pagghun mon pèra' amaèn bân-bân. Enga' tang binè ko' amaap la panèko sih. Oh gitu. Tapi bagus. Bagus, bagus. Cè' bârâng jârèya produk anu, dâri Asia ro, dâri Cina ro. Mungkin sih. Anu na, merek ka. Jârèya dâri Taiwan in sepai laènna. Kuat nggak dia nanti? Ya, kuat, aku omong ka kuat. Tapè jâ' bânnya' bân nyabâ'. Leppa'en bâdâ neng roma, èsabâ' ka, kurang puas kèya nga' bâ. Èsabâ' ka lakèna. Langsung gu-lagghu bân ondur, pas. Oh, no. Ondur ka pati, ya, gua. Ya, bisa berapa ronde tuh? Biasana mon èko ora penjir, ya, bânnè mètong ronde'an. Biasana mon sapangaton engko'. Borongan, aja. Kadhâng tello malem, kadhâng maèn. Empa' malem, bisa-bisa minggu, ta' toron sakalè. Oh iya, asik banget tuh. Boleh deh gue coba. Oh, terros bârâmma rè carètana rè? Èterraghi bilâ, lagghu apa satèya? Malam inilah gue mau pakainya. Jadi sekarang lu bawa itu obat sekarang juga. Siang ini juga ya, gue tunggu di rumah. Oke, beneran ya, tokcer? Oh iyâ, la, engko' OTW satèya langsung ka romana, Bân.